Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Do is noch e Buch. Sophia Drydens Tagebuch, ja, das wird uns wahrscheinlich auch e paar Infos bringe. Das wird wahrscheinlich bei Notizen dabei sei. Gucke mer do mol. Wo mer's ham. Nix, nee. Charaktere vielleicht. Vielleicht hämmer se jo do mit dabei. Musik is auch net grad so schä. Nee, ah doch, do is er. Sophia Dryden. Okay. Von Levi Dryden, okay. Sophia Dryden ist das Licht und funkelndste Juwel Fereldens. Nicht auf dieser Welt kann ihr Feuer jemals ersticken. Oder nichts auf dieser Welt kann ihr Feuer jemals ersticken. Arlessa Sophia Dryden war die Konkurrentin des jungen Arland im Kampf um den Thron von Ferelden. Dryden war eine starke und charismatische Anführerin, die enorme Unterstützung aus dem Bannorn hatte. Als schließlich Arland die Krone zugesprochen wurde, weigerte sich Dryden, dies anzuerkennen. Sie bestand auf ihren Anspruch, wurde festgenommen und des Verrats angeklagt. Da ihre Unterstützer jedoch weiterhin zu ihr hielten, wurde Drydens Hinrichtung ausgesetzt, um sie zu besänftigen. Dryden wurde stattdessen gezwungen, den Grauen Wächtern beizutreten. Dryden überlebte den Beitritt und verblüffte die Grauen Wächter in Soldatengipfel mit ihren Führungsqualitäten und ihrem Charme. Sie stieg innerhalb des Ordens auf und wurde schließlich die Kommandantin der Wächter in Ferelden. Bevor Kommandantin Dryden kam, galten die Grauen Wächter als Relikt einer vergangenen Zeit und als unnötige Belastung für die Geldbörsen der Adeligen. Dank ihrer politischen Verbindung sorgte Dryden allerdings für eine Wiederbelebung der Wächter und einen rasanten Anstieg ihrer Mitgliederzahl. König Arland erwies sich währenddessen als unwürdiger Regent, der bereit war, seine Widersacher mit brutalsten Methoden zum Schweigen zu bringen. Arlands Schreckenherrschaft wurde mit jedem Jahr schlimmer, bis sich einige Banns in ihrer Verzweiflung an Kommandantin Dryden wandten und sie anflehten, gegen den König vorzugehen. Sie willigte ein und die Rebellion gegen König Arland war geboren. Okay. Im Prinzip is es also dodraus entstanne, dass die sowieso schon in die politische Sache involviert war und wieder zurück auf die Bühne wollte. Arland erfuhr von der Rebellion und ergriff Gegenmaßnahmen. Er enthob alle, die Verbindungen zu den Grauen Wächtern hatten, ihrer Ämter und erklärte, sie seien in Ferelden nicht länger willkommen. Einige Wächter, die sich ihres Zwangs zur politischen Neutralität bewusst waren, fühlten sich durch Drydens Einmischung in die Politik Ferelden beschämt und wandten sich trotz der Belagerung Soldatengipfels durch die Truppen des Königs von ihr ab. Diese Belagerung endete nach Monaten mit Sophia Drydens Tod. Aus den persönlichen Unterlagen von Levi Dryden, Händler. Nachtrag: König Arland verbannte die Grauen Wächter aus Ferelden, sodass Soldatengipfel nach der Belagerung verwaist blieb. Als die Festung nach Jahrhunderten wieder betreten wurde, stellte sich heraus, dass ein Dämon von Sophia Dryden Besitz ergriffen hatte. Okay, also die is entweder im Kampf gestorbe oder hiegerichtet worre. So. Na dann müsse mer jetzt wohl hier durch, ne? Do schaue mer doch mol, ob mer die jetzt net genug noch niedermache könne. So. So, die könnt ihr vernichten. Und um die kümmer ich mich. Mensch. So schnell kann das gehe, ne? Autsch. Voll in die Falle reigelatscht mol wieder. Do is ach anscheinend jemand reigelatscht. Wahrscheinlich ich wieder. Tiefenpilz, Bergkristall. Turm von Avernus. Okay. Jetzt bin ich mol gespannt, was uns hier erwartet. Arbeitszimmer. Ach ja. Immer diese Magier in ihre Türme. Die Jugend mit ihrem Hang zur Nekromantie. Ach ja. Moment. So. Ja, und das Seppel is halt voll reigerannt wieder. Hier noch Allerheiligstes, also so besonders groß is es net. Fähigkeitsnotizen. Dies scheinen alte Forschungsaufzeichnungen des Magiers Avernus zu sein. Sie beschreiben eine Reihe von Experimenten, niedergelegt in kleiner, nüchterner Handschrift. Day 32. The subject is not responding to the stimuli. Testing the pain threshold has uncovered nothing. Only three subjects are left. Day 82. If only I could reproduce last night's extraordinary success. Electricity is only a catalyst. The blood is the key. Day 97. Energy and blood. Repeated applications have duplicated the results. I conjecture that success can be induced alchemically. But there are no more subjects left. If only I had one more, or a dozen. The things I could do. Okay, das war anscheinend ein ziemlich kranker Bastard, der Typ. Alchemistische Mischung. Dieser giftige Trank scheint die Krönung von Avernus' grauenhafter Forschungsarbeit zu sein. Er verspricht, das verborgene Potenzial des verderbten Blutes zu wecken, das du während deines Beitritts getrunken hast. Na dann, Ex oder Arschloch, oder? Bei Blutmagier ist es eh egal. Dein Körper wird von Schmerzen zerrissen, sieht man ja auch eindeutig. Ah, okay. Doch es liegt auch Macht in diesem Schmerz und ein Anflug von Erkenntnis. Dir stehen neue Fähigkeiten zur Verfügung. Erfolg freigeschaltet, Diabolist. Okay. Was steht mir dann zur Verfügung? Grad mal gucke. Veränderung, Geist, Hervorrufung. Ah, nee, Quatsch, das ist so. Ah, doch, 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 tatsächlich hier. Dunkles Mal. Der Magier fügt sich selbst eine Wunde zu, um aus seinem verderbten Blut Kraft zu ziehen. Er regeneriert dadurch schnell einen beträchtlichen Teil seines Mana, büßt jedoch ein wenig Gesundheit ein. Das ist geil. Und blutiger Griff. Der Magier setzt sein eigenes verderbtes Blut als Waffe ein, die bei seinem Ziel Geistschaden verursacht, ihn selbst aber ein wenig Gesundheit kostet. Zählt der betroffene Gegner zur dunklen Brut, erleidet er kurzfristig zusätzlichen Schaden. An sich ist das ziemlich geil. Wisst ihr was? Das können wir mal einfach mit dazu packen. Ich brauch noch mehr an der Leiste, fällt mir grad so ei, ja. Der Flammenschlag kann weg, Litanei. Das ist ja hervorragend, dass ich das hier noch machen kann. Das ist sogar ganz bezaubernd. Dann können wir nämlich die Leiste einfach noch ein bisschen bis Ultimo ziehen. Da haben wir nämlich den ganzen Scheiß hier noch mit drin. Ausgezeichnet. Na dann, ins Allerheiligste. I hear you. Don't disrupt my concentration. Ach, der lebt noch als Mensch. Aber als alter Mann halt und nimmi ein junger Mann. Aber das ist ja schon Jahrhunderte her. Alter. Even now, the demons seek to replenish their numbers. Are you to thank for this welcomed but temporary imbalance? Der alte Magier von der Wächter, ihr seid noch am Leben. Woher weiß ich, dass ihr nicht besessen seid? Ich muss einen Schwur halten, alle in dem Turm werden sterben. Ein Dämon hat mich drum ersucht, jeden hier zu beseitigen. Ich kenne euer Verbrechen, Avernus, ihr seid ein Monster. Naja, ich bin ja nicht weniger ein Monster. Sagen wir mal ehrlich, ne, mit dem Dämon. It is touching that Sophia cares enough to send assassins after so many years. So many demons haunt the peak, but I'm only one man. Sometimes they escape through the fog, but never her. She must be so eager to be free. Are you merely the demon's pawn, then? Or is there another reason you're here? Ich will ein paar Antworten. Ich sinniere, ob ich euch am Leben lassen soll. Ich habe eure Experimente gesehen. Muss einen Schwur halten, bla bla. Soldatengipfel muss von der Dämonenplage befreit werden. Ich bin hier, um die Basis von der Graue Wächter zurückzuerobern. Genau. An admirable goal. But in order to achieve this, the demons must be cut off forever. Okay, Soldatengipfel muss von der Dämonenplage befreit werden. Agreed. This must be the first priority. The only priority. Ich will ein paar Antworten. To what questions, I wonder? Ask. Naja, der wird sich jetzt wahrscheinlich im Laufe der Zeit auch ein bisschen verändert haben, aber es ist trotzdem noch ein ziemliches Monster wahrscheinlich. Wie habt ihr all die Jahre überlebt? The Chantry foolishly forbids blood magic, but there are so many. Brave, charismatic tyrant, you know, so full of vigor then, so blind to consequence. Of course, to nudge people to Oh, der hat sich jetzt ein bisschen unterbrochen dabei. Erzählt mir, was hier passiert ist. What use would storytelling serve? The tyrant Arland is long dead, as is all our noble co-conspirators and the Grand Rebellion. Sophia's corpse may walk and talk, but she too is no more. Inwiefern war Arland ein Tyrann? He ruled with fear and poison, his treachery pit noble against noble in terrible battle. We thought him a monster. We gathered allies to rebel. But the toll of years has erased our failure, hasn't it? It seemed so pressing then. But the kingdom lives on. Okay, was ist aus der Rebellion geworden? Too many mouths to quiet. Even sorcery can only go so far. So we met with Teyrn Cousland. With him on our side, we had a chance of victory. Instead, the King's Guard ambushed us. Commander Dryden and I barely escaped. Ihr habt Blutmagie gegen Adlige eingesetzt? Of course, to nudge people to keep our secrets safe. Sophia should have let me nudge harder. Her scruples were her undoing. Okay. Ihr müsst doch wissen, dass die Beschwörung so vieler Dämonen töricht war. Warum habt ihr die Wächter em Tod überlassen? Jo. Perhaps, but it was survival. For months, I prepared the summoning circles, researched the darkest depths of the Fade. That moment was a triumph of demonic lore. Dozens of demons called by my hand. But with so many variables, I suppose calculation errors were inevitable. Ah, I was so close. Ja, toll. Ihr tragt an allem die Schuld. Es gibt Dinge, die tut man einfach nicht. Probieren wir mal zu überreden. And who draws this line of what is safe, proper, or moral? The Chantry? Corrupt, mundane, pathetic little men? You? Embrace the core tenet of the Wardens, any means necessary to win. Hat die von der Dämone gewusst? She gave the order. I would have summoned the demons anyway. Only under Wardens can true magical research continue. A chance to rediscover the secrets of ancient Tevinter. Okay, erinnert ihr euch, wohin das geführt hat? Die schwarze Stadt, die dunkle Brut. Chantry lies told to subjugate the mages, to keep them docile. Es klingt ja, als wärt ihr stolz auf euer Tate. My only regret is that it failed, and that I never had a chance to make Arland pay. Okay, ich will euch noch was anderes froge. Yes? Yes. Sophias Urenkel hat mich hergebracht, Levi, nur zu. Master Mage, sir, my family name has been worth less than dirt for over a century. Do you have any proof that Sophia was a hero? The boy who braved the mists. So you heeded my call. And you are a Dryden. The cosmos has a sense of humor. Beantworte doch mal die Frog. Your great-great-grandmother was the best of us. Brave, charismatic, fiery, utterly devoted to the fight. But still we lost. We fought against a tyrant, you know, so full of vigor then, so blind to consequence. But proof? There's none to be had. Dann sorry, Levi. I had hoped. But thank you, Warden. Was war der Sinn von de Experimente? To stop the demonic tide, to correct the miscalculations of the past. Blood magic comes from demons. They could counter every bit of lore I knew. But the darkspawn taint, that is alien to them. And it has power. Welche Macht? The Wardens use it merely to sense darkspawn. A triviality. My research has discovered so much more, hinted at even greater heights. This knowledge could not only save Soldier's Peak, with it the Wardens could grow even more powerful. Okay, könnt ihr mir beibringe, was ihr erfahre habt? You've already read my research, but in time, with the proper materials, I could learn so much more. Na, lass ma den alte Drecksack doch lewe, oder? Der hat mol handfeste Resultate gebracht, nachdem ich sei Gsöff do getrunke hab. Okay. Ja, probiere mer mal nochmal, den zu überrede. I have done what I must. But let me undo my greatest of mistakes. Let me cleanse this place. Then, then I will accept whatever justice you feel I merit. Okay, dann schein ich mal überredet zu haben. Gut, Fragestunde ist vorbei. So be it. My only request: if justice or vengeance drive you, stay your hand until the demons are dealt with. Okay, bis die Dämone vernichtet sind, arbeiten mer zamme. Mache mer so. That will do for now. We must go to the Great Hall. There I will repair the damage I caused so long ago. There will be peril. The demons will fight us every step of the way. Come. Als ob ich mit dem eklische Dämon dort zusammen schaffe tät, also, ne? Da schaff ich doch lieber mit dem Typ zusammen, der zwar n ziemlicher Dämonebeschwörer ist und n Ekeltyp, aber immerhin ist der Typ immer noch ein grauer Wächter, auch wenn er Millionen Jahre alt ist. Okay, Geschichte von Soldatengipfel, Kapitel 4. Bitte sei in der Lage, das zu knacke. Ja, ein Hammer aus Veridium. Ein Zweihandhammer wahrscheinlich. Ja, da han wohl die Opfer drin gelebt in dere Grube. So, jetzt nochmal ganz fix. Geschichte und Kultur is es dann wieder, ne? Bla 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 bla. Geschichte der Drydens. Okay. In den Jahren nach der Belagerung von Soldatengipfel wurden all jene, die den Namen Dryden trugen, von König Arlands Truppen gejagt. Unser edler Name Dryden wurde in den Schmutz gezogen und sämtliche Ländereien und Besitztümer der Drydens wurden durch die Krone beschlagnahmt. Da der König fürchtete, dass Sophias loyale Freunde und Familienangehörigen ihre Rebellion fortführen könnten, widerfuhr jedem schreckliches Leid, der Verbindungen zu den Drydens hatte. Es war also nicht verwunderlich, dass sich die wenigen verbliebenen Drydens letztlich ohne Verbündete oder Zuflucht wiederfanden. Toben Dryden, Sophias Bruder und Vormund ihres Sohnes, blieb keine andere Wahl, als aus Ferelden zu fliehen. Toben setzte unter dem Namen Derocher oder Derocare auf einem Handelsschiff nach Antiva über, wo er begann, sich und seinem Neffen ein neues, ruhiges Leben aufzubauen. Er gründete ein kleines Gewerbe und machte sich schließlich einen Namen als Händler. Die Händlerfamilie Derocare oder wie auch immer kam zum Reichtum und der Name Dryden geriet in Vergessenheit. Im Jahre 8:15, gesegnetes Zeitalter, entdeckte Sylvie Derocare allerdings einige alte Dokumente aus Tobens Besitz und rekonstruierte die Familiengeschichte. Aus Stolz und möglicherweise auch aus Naivität nahm sie wieder den Namen Dryden an und kehrte nach Ferelden zurück. König Arland ist tot und der Name Dryden lebt weiter. Unsere Familie hat auch noch nach Sophia Drydens Tod nicht nur überlebt, sondern ist sogar mit Erfolg gesegnet. Selbst wenn die Adeligen Fereldens noch immer auf den Namen Dryden spucken mögen, wissen wir Drydens doch, dass Sophia Dryden mehr wert war als sie alle zusammen. Sie war fast eine Königin und darüber hinaus eine Heldin für das Volk Fereldens. Dann haben wir noch das. Ein Rätsel, das sogar Kommandantin Hallwig selbst verwirrte, blieb jedoch ungelöst. Als Kommandant Asturian das Ritual des Rufs vollzog und in die Tiefen Wege ging, tat er dies ohne sein Schwert Asturians Macht. Die Zwergenschmiede hatten diese Waffe einst für ihn gefertigt und sie ihm bei der Fertigstellung von Soldatengipfel überreicht. Doch Asturian hatte es weder bei sich, noch hatte er es seiner Nachfolgerin oder irgendeinem anderen Grauen Wächter hinterlassen. Während einige darauf beharrten, Asturian habe das Schwert in seinem Wahn einfach zerstört, glaubten andere, er habe es irgendwo in Soldatengipfel versteckt. Ein junger Wächter behauptete, Asturian habe ihn einst an den Schultern gepackt, mit festem Blick angesehen und gesagt: „Das Schwert wird dich daran erinnern, was es heißt, ein Wächter zu sein. Wiederhole deinen Schwur vor mir, wenn die Schatten kommen. Du musst die Worte sprechen.“ Was er damit meinte, ist jedoch unklar. Okay, da können mer anscheinend noch en schöne Gegenstand abstaube. So, de Kerl wieder. Haben wir noch circa 6 Minute Zeit, aber das is auch wieder meine letzte Aufnahme für heut. Das heeßt, es wird wahrscheinlich e kleine Überlänge gebe, bis mer das hier in Soldatengipfel an em sichere Punkt zu Ende gebracht ham. So, wieder so klassische Begleitmission, aber es is halt en uralter Mann, der mehrere hundert Jahr alt is und sich mit Blutmagie am Lebe erhalte hat. Wahrscheinlich, indem er noch irgendwie die rechte Energie aus der Untote und der Dämone rausgezuzelt hat, wie aus einer Frühlingsrolle. Okay. So, dann gucke mer mol, was da noch kommt. He lives! You were supposed to kill him! Ah, the architect of my downfall. So clever in your deceit. And what has it brought you? Treacherous wardens, at every turn! This one will crush you! Dachtet ihr im Ernst, dass ich euch glaub, Sophia? Er ist mächtig, Sophia. Ich hab euer Hilfe gebraucht. Okay. You are a worm! You are awful! This one will see you suffer. I'm finished hiding. After these long, bitter years, let it be over, once and for all. This one will give you the end you crave. Help me now, Warden. Okay, dann helfen wir am alte Affekopp, ja. Und kämpfen gegen den Dämon. Der Magier kannst ja auch nochmol, kannst du dann ach später wieder irgendwie verschließen, hoffe ich. Hoppla. Do ist ja noch eingefrore, die Sophie. Moment, das hilft noch gege Darkspawn. Very well. Warte mal, Morrigan. Heil doch mal Zevran. Na, die ist ja nicht so besonders stark, wie's aussieht. Okay, Sten hat sie erledigt. Das ging jo fix. Quick, to the main hall. Ich wollte die aber eigentlich noch fleddern. With so few of her minions to protect her, the demon was no challenge for us. But we must act quickly. The real challenge lies ahead. The veil must be closed. Okay, was soll ich mache? I will unravel the summoning circles I drew so long ago. Waves of spirits and demons may come through. Dispatch them. I will begin. Alla hopp. First, I must summon the magical energies. I feel them. They're coming. Na gut, dann mach du mol dei Kasperei. Und wir kümmern uns hier um die Dämone des Zorns, die da rumwurschteln. Very well. Das ist jo Kleinigkeit. Oh, höherer Schatten. Don't give them the advantage! Der Kasper do, als wieder, der am Rumzittern ist. Der Dryden. Der hat nichts mehr von seiner Vorfahren. Nur mal so ganz nebenbei auf das Seppel kurze Heilung. Dann umdrehe und den do platt mache. Was kommt jetzt? Dämon wieder? As you say. Hü, Aschegeist. Alter. Gut. Moment, jetzt probiere mer das doch gleich aus. Das gibt wieder gut zurück. Dauert ach wieder lang, bis es kommt. Oh, Dämon der Wollust. As you say. Don't give them the advantage! Und? Quest aktualisiert. Scheint ja wohl jetzt wieder weg zu sei. Ui, 3,50 hat sie bei sich. Und zwar 3 Gold 50. Okay. Warte mal, da ist noch e Porträt, was ich mir net angeguckt hab. Hier, das do. Asturians Porträt. Du hast ein altes Gemälde entdeckt, das noch aus Kommandant Asturians Tagen stammt. Vielleicht verweist Asturians Geschichte ja hierauf. Schwur der Grauen Wächter vortragen. Aha. Ausgezeichnet. Asturians Lager. 1,50, Gürtel der Schatten. Kritischer Treffer im Nahkampf, verringert Feindseligkeit, das wär für Zevran gut. Schwere Plattenstiefel aus roter Stahl is Müll, das könne mer teuer verkaufe. Und das is e Langschwert, was allerdings net so viel Schade macht. Schwächt dunkle Brut in der Nähe, ziemlich gut. Da is tatsächlich s Einzigste, was mer hier wirklich nutze können, dieser Gürtel der Schatten. So. Okay. Na dann spreche mer nochmal mit dem hier, dem Avernus. It's over. The veil is strong now. Stronger, at least. I said I'd submit to judgment. And so I shall. Can I be left to experiment in peace? Ihn erschlagen. Für euer Verbrechen ist der Tod das einzig mögliche Urteil. Ihr müsst büße, findet Wege, de Wächter zu helfe, aber ethisch einwandfrei. Euer Strafe besteht drin, mit eurer Tate zu lebe. Ich verstoß euch, ihr seid kein Wächter mehr, geht und kehrt nie mehr zurück. Ich werde net euer Richter sei. Okay, ihr müsst büße, findet Wege, de Wächter zu helfe, aber ethisch einwandfrei. With what time I have left, I will do this. It may take months or years for my research to reach fruition. When it does, I will send for you. Thank you for this. Ja, das soll noch nützlich sei, der Kasper. You've done it, Warden. Soldier's Peak is safe again. That old geezer Avernus deserves the gallows if you ask me, but people will do queer things to survive. But if he does the proper research, without the sacrifices and blood magic and all, maybe he'll turn up something good. But there was no proof to redeem my family. Selbst wenn ihr Beweise hättet, bleiben Sophias Tate doch verachtenswert. Die Vergangenheit bietet euch keine Erlösung. Versucht stattdessen mit der Zukunft. Bei eurer Oma bin ich nicht so sicher, aber ihr seid ein guter Mann. Legt euer stetes Bauchgrimmen ab. Okay, Vergangenheit bietet euch keine Erlösung. Versucht stattdessen mit der Zukunft. For so long, I was focused on the past, on answers. But I think I would have been better off had I stayed at home. Enough of that, though. I find myself at a loss. You've got a whole fortress now. I suppose I should start plying my trade again. Bup, bup, bup. Kann ich eich irgendwie zum Bleiwe überrede als Händler? You know I'm no good in a fight, but I'm a fair trader if I do say so myself. My cousins have been looking for a safe place to store trade goods, and the Peak will do nicely. Whatever the Drydens have to offer are yours for a sizable discount. Das klingt doch ganz gut. The barrier between this world and the next will hold, and in time the land's scars will heal. 'Tis done. Okay, Zevran is uffgstiege und Meister des Gipfels gibt's noch als Erfolg owwe druff. Bei dem mache mer jetzt mal die Stärke e bissel höher. Und der dürfte sich jetzt eigentlich noch was aussuche, aber jo. Geht noch net. Dann kriegt er meisterhafte Giftherstellung noch von mir gschenkt. Zusätzlich Zerfleischen kriegt er auch noch dazu, damit er in seiner Prestigeklasse weiterhin gut uffsteige kann. So, was ich jetzt allerdings noch mache will, Treppe nach unten zur Brücke. Warte mal, ja, was ich noch mache will, is genau hier nochmal de Kadaver fleddern, wenn möglich. Genau, Sophia. It shall be done. Gut, die hat Stiefel des Kommandanten der Wächter, Rüstung des Kommandanten der Wächter, Handschuhe des Kommandanten der Wächter. Und e Brandbombe. Das gucke mer uns jetzt mal ganz kurz bei Sten a. Handschuhe, do is, nee, das is schlechter. Rüstung des Kommandanten der Wächter is ach schlechter. Wobei's ziemlich geile Benefits hat und das is ach schlechter. Nee, do is das Moloch-Rüstungsset tatsächlich s Beschte. Do will ich ja was sage, ihr liebe Leit. Wir sind jetzt eigentlich ziemlich durch. Once my family comes, I might have some merchandise you could buy. Might tidy the place up. Deswege mache mer jetzt, obwohl mer jetzt, ich hab ja eh schon gesagt, ne, dass es sowieso noch e bissel Überlänge hat, würd ich nämlich glatt sage, wir gehen do jetzt nochmal raus aus dem ganze Kabuff hier. Un hän jetzt e ganzi Feschtung, die mer wieder belewe könne. Mir hän en Magier, der für uns weiterforscht un noch am Lewe is un nützlich sei kann. Das klingt doch schon mal ganz gut. Dann würd ich einfach mal sache, wenn mer dort drauße sin un wieder rumstehn un nix dazwische kummt, mache mer doch grad hier en Speicherpunkt un unsern Cut. Mir sehn uns dann übermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch, wo mir dann in der Hauptquest mit Orzammar un de Zwerge weitermache werre, dass die ihr Verträge ach erfüllen. Also machen's gut un bis übermorje dann wieder. Eiern Yankee.